घोड़ी चढ़ेगा रे ब-, पप्पू घोड़ी चढ़ेगा, ढोल बजेगा, घोड़ी नाचेगी, दूल्हा बन के यार मेरा पप्पू चढ़ेगा, घोड़ी चढ़ेगा रे मेरा घोड़ी चढ़ेगा। जब पप्पू दूल्हा बनेगा, घोड़ी जावेगी रे मारी घोड़ी जावेगी, पैसा कमावेगी, ओ पैसा कमावेगी। दादा, राम राम। आपेज हो कई रामचंद्र घोड़ी वारा? हाँ, हाँ, मूज हूँ, मूज हूँ, आरजी। आरजी? अरे, यो गलत जगह आई गया यार। सॉरी, सॉरी, माफ करजो यार। मने रामचंद्र घोड़ी वारा वहां जाणू। ओ दादा, आरजी, रामचंद्र, जी ती घोड़ी वारो, रामचंद्र घोड़ी वारो। अच्छा, अच्छा, शॉर्ट फॉर्म, अच्छा, शॉर्ट फॉर्म। थे भी कम नहीं पड़ रहा है नी। अरे, दिमाग खराब मत कर रे, काम बोल थारे। हाँ, हाँ, काम री बात पहला। यो आपणे 25 तारीख के दिन नाना री वरात जागा, 25 जनवरी, आपणे हैदरी तो घोड़ी वहां लईन आणी। ने 24 तारीख के दिन हांजे लाड़ो उगलावांगा तो वहां भी घोड़ी सईजे आपणा। 25, 24। हाँ, पर यार, वणी टाइम पे मारी घोड़ी फिरी कोनी आ रिया। तो आप पे तो दो घोड़िया है क्या? एक मेलीजो कसी भी। अरे, मारी या धोरी वारी जागा, ने कारी वारी न्याज रहेगा, कारी वारी आई जागा, चलो ठीक है। आहा, कारी वारी नी, कारी वारी नी। अरे, कई कारी वारी नी, मेल दीजो थे तो कसी। अरे भाई जी, कई कर रहा है? कारी आवेगा, आपणे अपशकुन वेगा। अपशकुन वे जा कई विवा में तो, थे तो धोरी लो। अरे नी, नी यार, रामचंद्र दा कई है नी, घोड़ी तो माने धोरी सईजे यार। देखो, थाने पे भरोसे राखी ने मैं अतरा दूर ती यहाँ आया, थाने गाम ठेठ, ने मना तो घोड़ी धोरी सईजे। अरे तो नी है नी यार, धोरी री वण दन बुकिंग है 25, 24 री तो है, या फिर 26 रे फिरी वे। अरे यार, एक घोड़ी चक्कर में कई माने एक दिन पाछे करां कई विवा यार, यो तो थोड़ी वे कई। मना तो घोड़ी चाहिए मतलब चाहिए, वा भी धोरी। अच्छा, नाम कई है अणी घोड़ी रू? धोरी। हाँ, हाँ, अणी धोरी घोड़ी नाम कई है? धोरी। अरे हाँ, धोरी घोड़ी रू नाम कई है? अरे दादा, धोरी घोड़ी नाम धोरी है, न कारी घोड़ी नाम कारी है। अच्छा, धोरी कारी। हाँ, मु तो धोरी घोड़ी बऊंगा, वरात मारे तो धोरी घोड़ी पे जागा। हाँ यार, या कारी घोड़ी थोड़ी कोनी, मने कलर हाउ नी लागी रो यार। अरे, अरे, कारी घोड़ी पे तो अपशगुन वे, थे तो धोरी, धोरी दो माने तो। अरे यार दादा, अबे चलो थे अतरू कही रहा हो तो देखो, मारे है नी, मने 15,000 रुपया देना पड़ेगा। या वहाँ जो है नी दूसरी जगह, वहाँ है 10,000 में, थाने या धोरी सईजे 15,000। ना, ना, कई कई रो करे, मारे गांव में घोड़ी खाली है नी, 6,000 में कर रहा है। अरे वा कशा कलर री घोड़ी है? घोड़ी कशा कलर री वे, पर 6,000 में कर रहा नी। अरे यार, देखो, थाने सईजे धोरी घोड़ी है, नी तो कारी आई जागा थाने 6,000 में। सालो वा कारी मेलीजो। ओ भाई जी, कई वेंडा पेता काम कर रहे थे, 15,000 दो, एक काम करो, 14 में बात कर लो, ने घोड़ी आपणा ने धोरी सईजे, ने फिर अपशगुन वई गयो, ने विवा बगड़ी गयो, तो कई मना पया ने कई खाओगा कई? अरे काम करो दादा, चलो धोरी वारी मेली लीजो न। अबे देखो, थाणू ही नी, मारू ही नी, मु एक काम करो, 13,500 दूंगा। दादा, 13, 13,500 में नी पूरे। घोड़ी है नी, 23 तारीख के दिन उज्जैन रहेगा, उज्जैन ती फिर ऊपर ऊपर ही लानी। सेदरी वेती तो और मान लेता यार, ए? अरे, अरे, देख लो, देख लो यार, देख लो, देख लो। अरे, कई देख लो यार, ए? कई देख लो, ए? कई फिरी वी री कई घोड़ी, कारी सईजे तो कारी दऊं ओबार थाणा ने। अरे कारी ते अपशगुन वे यार, थे हमजो के नी हमजो यार, हैं? चलो एक काम करजो, अपशगुन नी वे, अणी वाते 14,000 दई जो। अरे यार, चलो ठीक है, पर घोड़ी अशी सजान मेलनी के जाणे के नी, अपने मतलब रौनक छाई जानी चाहिए पूरा गांव में, के हाँ यार घोड़ी लाया सीताराम दा, अशी है, ठीक है नी? अरे बिल्कुल, अशी के जाणे के नी। हाँ, तो हाई कतरी लोगा? ओ, हाई तो कई 14,000 है नी, तो 7,000 दई दो। हैं? 7,000? मारे गाम वारा तो हाई भी नी लई रहा था। मैं कीदु, "कोई हाई में 500 रुपया देना पड़े, मैं 500 देतो।" पण थाने जारी कर रहा था, खाली मु 1,000 रुपया दूंगा हाई रा। ओ दादा, पेट पे लात मत मारो यो। हैं? थाने न्या घोड़ी मेल रो एक तो मु, ने थे खाली 1,000 रुपया दो, कम ती कम 2,000 तो दो। अरे, 2,000 नी, 1,000 में लेणु वे तो लो, नी तो घोड़ी कैंसल करो अबार। अरे यार, कई है रे, लाओ, दई दो 2,000 रुपया। हाँ यार, घोड़ी कतरी तारीख के दिन, हाँ, 24 तारीख के दिन कतरी बजे पहुंचाऊंगा? 4 बजे। हो, लाओ, हाई तो दो। पूरा तो है के? अरे नी, गण लो नी, मारे पे भरोसो नी है के यार थाने, गण लो, गण लो थे। अरे नी, नी, भरोसा री बात तो है, पूरा है, पूरा है। वाह, ठीक, मु जाऊं अबे। भाई, भाई, कई मनक है यार, विवा तो लमशम करेगा, पर घोड़ी वारा ने, डीजे वारा ने वातावरण पया कट नी देगा। अबे देखी लो नी यार, हैं? कतरी हाई दे रही, कई हाई की काम लेके यार, अतराक पैसा में। अतराक तो घोड़ी दो दिन री दार भी न आ अतरी तो। आई देखो, दार भी मूंगी। अब मुं आपने कही रहूं दर्शकों, अगर आपणी कार्या वरात में नी गया हो तो देखजो, ने अरे वरात में के प्रीतिभोज में जाजो। ने अशु सब मतलब है नी, घरे कोथरे बांधी बांधी लिया तो सब खुटाड़ीजो है रसोई। हाई कम दे रही हो घोड़ी वारा। और तो और कार्या ने बधाई भी दीजो हो, कार्ड भी आगा, नाम बताड़जो। अरे वो कई वयू कोनी पहला वारा वीडियो में थोड़ी आवाज बदली गई यार, बाद में थोड़ी वगड़ी गई ने, सब सेटल मेटल वगड़ी गयो काम। तो वीडियो हाउ लागी हो तो वीडियो लाइक ने चैनल सब्सक्राइब।